Is mise Màiri Anna NicAoidh. Tha mi a' fuireach ann an Gèirinis ann an Uibhist a Deas. 'S toil leam a bhith a' còcaireachd. Tha e gu math inntinneach ag obair le rudan diofraichte, so 's toil leam a bhith ag obair le rudan diofraichte a' còcaireachd. 'S toil leam a bhith a' fuine, 's toil leam a bhith a' còcaireachd, ach còcaireachd rudan a gheibh thu às an àite seo fhèin. 'S tha tòrr de ghnothaichean ann a gheibh thu an seo fhèin airson a chòcaireachd ma choimheadas tu air a shon. Tha an t-uabhas ann a dh'fhaodadh tu fhaighinn ann an Uibhist nach, 's dòcha, nach eil sinn a' smaointinn mu dheidhinn. Ach tha an t-uabhas ann a dh'fhaodas tu a dhèanamh. Chan eil agad ach a dhol sìos chun a' chladaich 's gheibh thu maorach gu leòr, no a dhol, tha bùithean ann a' reic iasg, a' reic salmon, 's a' reic a h-uile seòrsa maorach ma tha thu ag iarraidh sin. So maorach sam bith a tha thu ag iarraidh airson a bhith a' còcaireachd, gheibh thu air an eilean fhèin e. No feòil, gheibh thu feòil às an àite seo fhèin aig daoine mu chuairt agus aig a bheil caoraich 's rudan mar sin, 's gheibh thu feòil mar sin. Ach 's toil leam a h-uile seòrsa maorach. 'S toil leam na creachainn. 'S iad as fheàrr leam air fad. 'S toil leam muirsgein, 's toil leam srùbain, 's toil leam feusgain. 'S toil leam a h-uile seòrsa maorach. Tha mi a' smaointinn gur e maorach an rud a th' ann as fhasa a chòcaireachd air fad. A chionn chan eil e ag iarraidh mòran còcaireachd. Mar a tha a' chuid as motha de mhaorach, chan eil e dìreach ag iarraidh ach a ghoil airson a thoirt às an t-slige agus às a dhèidh sineach faodaidh tu rud sam bith a dhèanamh a tha thu airson leis. Uill, le muirsgein, nam biodh sinn a' faighinn muirsgein, cha bhiodh ach dìreach ga glanadh leis an t-slige 's ga cur ann am poit, dìreach ga goil gus am fosgail an t-slige, is aon uair 's gum fosgail an t-slige tha iad bruich, a chionn chan eil iad ag iarraidh mòran bruich, no ma bhruicheas tu ro mhòr iad tha iad a' fàs cho righinn, tha mise a' smaointinn. So chan eil iad ach ag iarraidh dìreach an t-slige fhosgladh 's tha iad bruich aige sin. Is faodaidh tu an ithe mar sineach ma tha thu airson, ach faodaidh tu cuideachd leigeil leotha fàs fuar 's am fryeadh ann an ìm, no sliceadh suas, dh'fhaodadh tu an cur ann an chowder no còmhla ri maorach eile mar sineach. 'S e sin an rud a bhithinn-sa a' dèanamh leotha. Uill, cuide le muirsgean leis fhèin, nam bithinn a' dol ga ithe airson, uill, ma dh'ithinn-sa e 's ann air a fhryeadh ann an ìm còmhla ri aran no còmhla ri toast, nam bithinn a' dol ga ithe leis fhèin. Ach a' dol ga chur am measg rud eile, chuirinn am measg srùbain no feusgain no maorach sam bith airson chowder a dhèanamh, dìreach a chur anns a' phoit, stock a chur ris, cream a chur ris. Dh'fhaodadh tu buntàta a chur ann, 's dhèanadh sin biadh dha fhèin, leis fhèin dhut. Uill, tha mi a' smaointinn gur e maorach am biadh a b' fheàrr leam, is iasg. 'S e sin am biadh as fheàrr leam. Chan eil mi idir, 's suarach cho keen 's a tha mi air feòil mar sin, feòil dhearg co-dhiù. Ach biadh sam bith, 's toil leam biadh sam bith, ach 's e mo roghainn, 's e maorach a bhiodh ann. Ach 's toil leam biadh sam bith, còcairidh mi biadh sam bith. Uill, mar a chaidh mo thogail suas, 's ann le biadh, iasg is buntàta, bu trice a bh' againn, mar a tha rionnach saillte. Tha cuimhne agam mo mhàthair a' faighinn baraille de rionnach, 's sinn ga chur air dòigh shìos a' dol air a' chladach 's ga ghlanadh 's ga shailleadh, 's bhiodh sin againn fad a' gheamhraidh, no sgadan is buntàta, no feòil shaillte is buntàta bu trice againn, chionn anns an àm sin cha robh deep freezers ann, so bha iad a' sailleadh a h-uile sìon an uair sin. So mar sin, bha mi cleachdte ris a h-uile seòrsa de bhiadh, agus mar sin 's toil leam a h-uile seòrsa de bhiadh. Ach a-nis tha deep freezers againn, chan eil thu a' faighinn mòran de rud shaillte ann 's tha a h-uile sìon, mar gum biodh, fresh from frozen a-nis. So, ach 's toil leam feòil uain, no feòil mart, no, ach 's toil leam a h-uile seòrsa feòil, 's bruichidh mi a h-uile seòrsa feòil, no, chionn gabhaidh diofar rudan dèanamh leis a h-uile sìon.